سادتنا الكرماء، شيوخنا الأعزاء، وأقربائنا الأجلاء. Komalancang tor kalèlang, pinamator cangkolang, lebbi-lebbi dâ' ajunan sè moljâ, Kiai Haji Abdul Latif Jazuli, sareng sadhâjâ majelis kiai dâri Pondok Pesantren Al Ihsan. Ajunan sè moljâ Kiai Zuhair MH sareng Kiai Mahrus, tor jhughân sadhâjâ kiai sè abdhina ta' bisa nyebbhut asma agungèpon para ajunan sadhâjâ, ta' kalabân ngorangè rasa ta'zim abdhina dâ' para ajunan sadhâjâ. Sadhâjâ Sadhâjâ keluarga besar dâri Ibu Siti Romlah, jhughân petugas dâri KUA, tor jhughân bhâlâ karabâ dhisa sè mangko bhubhuwân ka'dinto kaanabân. Sadhâjâ panonggul Magersari, para bhâlâ tatangghâ, sadhâjâ rabu sè bhâdhân kaulâ jhughân ta'zimaghi. Langkong dhimèn abdhina ngatorraghi sakalangkong sè sarajâ-rajâèpon. Dâ' sadhâjâ sè ampon èparèngaghi sareng tuan rumah, dâ' abdhina sareng rombongan dâri bhisan lakè' dâri Kampong Ponjung, Dusun Ponjung, Dhisa Jeddung. Saka'dimma abdhina ampon ètarèma kalabân saè, èsambut kalabân saè, èparèngè tor-ator kalabân saè. Saka'dinto dhâddhi jembhâr abâ' tor malar mandhâr sadhâjâ sè èparèngaghi sareng ajunan sadhâjâ ka'dinto dhâddhiyâ tambâ'ân barokah dâ' abdhina, terutama dâ' ananda berdua ghi ka'dinto. Ananda Ahmad Ridwan sareng Ananda Lailatul Isti'anah, otabâ sè èsebbhut, èsambhât Ana sareng Iwan. Kaduwâ'èpon ka'dinto abdhina kabhubhuwân tugas dâri bâlièpon, dâri ummièpon, dâri èbhuèpon Ahmad Ridwan, dâ' keluarga besar dâri Ananda Ana ka'dinto. Bân ka'dinto karsaèpon Ghustè Allah èpatapangghi Ananda Ridwan sareng Ananda Ana sè dâ-padâ ta' ngaghungè orèng seppo lakè'. Dhâddhi ka'dinto, bahwa è dâlem parkabinan ka'dinto, sèttong istilah sè èangghuy, sè èangghuy ka'dinto, zaujun, azwaj, pasangan. Karena pasangan ka'dinto ta' èoladhin sèttong per sèttong, tapè èoladhin secara utuh. Ta' ènilai sèttong per sèttong, tapè ènilai secara utuh, karena sèttong, masing-masing sèttong dâri Ananda Iwan sareng Ana ka'dinto aropa'aghi panyèttongan. Mèla dâri ka'dinto abdhina masra'aghina Ananda Iwan, Ananda Ahmad Ridwan, dâ' keluarga besar Èbhu Siti Romlah. Sopajâ ka'dinto èoladhin secara utuh panyèttongan dâri dua individu. Dhâddhi nalèkana ngoladhin Ananda Ana ka'dinto, jhughân bâdâ Iwan è dâlemmèpon. Nalèkana interaksi sareng Iwan bâdâ Ananda Ana è dâlemmèpon. Malar mandhâr ka'dinto jhughân abhâreng asareng sareng ridhoèpon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè katello' kalèèpon, abdhina sarombongan ka'dinto abhâkta pan-saponapan bhâbhâktan, otabâ ca'èpon rèng Madhurâ Ponapa namong tandhâ pangèsto, namong tambâ kembhângan, tapè pan-ponapan kan kadhâng kembhângan sè malebur ka'dinto. Ya, kadhi panggung kuwali ya, dhân lebbi tedhâ kembhâng cora' ta' lebur. Dhâddhi sanaos sè bân kembhângan ka'dinto malebur. Tanto bisaos sè èarep abdhina ka'dinto bânnè namong lebur secara zahir, bânnè namong lebur polana mèramè, bhunten. Tapè panglebur ka'dinto dhâddhi panglebur atè. Saèngghâ atambâ kaberkatan tarèsnana ananda berdua ka'dinto. È dâlem ajhâlânaghi ponapa bahtera rumah tangga, ca'èpon istilana na'-kana' samangkèn. Sè terakhir, abdhina nyo'ona saporah sè sarajâ-rajâèpon atas sadhâjâ kacangkolangan, baik dâri tèngka otabâ dâri tor-ator, otabâ dâri ponapa bisaos sè ka'dinto ta' nyamporna'aghi. Mongghu pangghâliyân para panjhennengngan sadhâjâ, mongghu pangghâliyân para ajunan sadhâjâ. Lebbi-lebbi dâ' para kiai, dâ' para ghuru. Saèngghâ ka'dinto dhâddhi kacangkolangan, nyo'ona saporah sè sarajâ-rajâèpon. Malar mandhâr kasalahan-kasalahan kènè' otabâ rajâ sè èpangghi sareng para panjhennengngan sareng para ajunan sadhâjâ ka'dinto ta' ngorangè nilai silaturahmi antara abdhina sareng para ajunan sadhâjâ. Saka'dinto dâri abdhina mènangka bâgiyân pamator dâri bhisan lakè', korang lebbièpon atas kacangkolangan ator, tor sala tèngka, abdhina nyo'on saporah sè sarajâ-rajâèpon. والعفو منكم، والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.